جتھے کم کیتا جانا جی، کھڑکیاں، دروازیاں نا، بیڈاں نا، گرلاں نا اور لوہے متعلقہ جتنا کم وی ہے نا، او سارا اتھے کیتا جانا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ طیب طاہر تجارت کے توسل سے بھائی نزاوت صاحب نے جو نیک کاروبار کا آغاز کیا، یا اللہ اس میں بے حد اور بے پناہ برکتیں عطا فرما۔ مبارک نے جی۔ ماشاءاللہ، سوہنی مبارک ہے۔ خیر مبارک۔ ایہہ بھنے جلنے پہ کیا وجہ؟ بس تازے ہیں نا۔ تازے تازے ہونے، ایہہ حال ہے کہ بھنے جلنے ہیں۔ تو بیاہ ہوئی جانی سو تو فیر کیا ہویا یار؟ یورپ والے جتھے جتھے لوک تکنے انہاں کی باؤ، بھئی سارا کم تساں خالی ٹیلیفون کرو تو گھر پجی جانا۔ جیڑے کوٹھیاں بنانے، کوئی وی کم ہویا، مطلب ہر کم جیڑا نی لوہے نا، سٹیل نا، سارا کم فری۔ صحیح۔ ہاں۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کے نیچے۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے شہر خادم آباد بازار۔ ماشاءاللہ تساں چیک کری گھنو جی خادم آباد بازار نا ویو۔ اج تساں کی خادم آباد بازار سا جیا نظر اچھنا ہوسی نا، او وی صحیح صاف ستھرا نظر اچھنا ہوسی ہے جی۔ تے اس ویلے میں جا موجود ہاں جی، او بنے بازار موجود ہاں، عمر فاروق چوک ہی موجود ہاں، پار او دا ہے جی خادم آباد سکول۔ تے بیک سائیڈ پر ہے جی نیشنل بینک آف پاکستان۔ ماشاءاللہ جی، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ایسے اتھا آخی سکنے ہو جی انکر چوک، بلتھی چوک وی آخی سکنے ہو، کیونکہ اتھوں اک روڈ بلتھی والی سائیڈ وی جانی ہے اور اتھوں اک روڈ جانی ہے جی انکر گنچور والی سائیڈ۔ اگر تساں انکر جانا ہے تے انکر جائی سکنے ہو، بلتھی جانا ہے تے بلتھی جائی سکنے ہو۔ تے باقی اگر اج اساں موسم چیک کراں تے موسم اج صحیح تپنا پیا۔ سردی اپنا زور تروڑی چکی ہے۔ لوکاں جرسیاں لائی نہ تے میں سٹی اوڑیاں، ہن جرسیاں وی بکسیاں وچ پائی اوڑیاں دھوئی تے۔ آخنے کہ ہن جرسیاں دی ضرورت کونی، انہاں رکھو بیگاں وچ، تے اگلے سال کم آسن۔ باقی اساں ٹور کرنے آں جی اگے گنچور انکر روڈ آ پر۔ اتھا اساں چیک کرنے آں کوئی رش تھوڑا جہا کافی زیادہ ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ دعا کری جا کرو۔ ہاں جی، دعا تھا پچھے ہے نا۔ پچھے دعا آ؟ تساں ہن آئے ہو تاں تھاڑے عوام انتظار وی زیادہ ہے۔ مہاڑا انتظار کری رہی ہے؟ ہاں۔ میں وی آخاں گڈیاں موٹر سائیکل شاید کیا اتنے کھلتے ہوئے۔ تساں ہن اتنے وی ہو۔ اچھا، ٹائم ہے نا؟ ہاں، اجے آیا۔ 5، 10 منٹ آئے۔ اچھا، سو روڈا صاحب آنے کھلتے ہوئے کہ جیڑا بندہ اتھوں لنگھا اسی بایاں کہ اج اتھا دعا ہے تاں اچھو ہے۔ سو جسو یا اتھے رہسو ہے یا عوام کی سسو ہے؟ اچھا، جا عوام کی بائیں کہ اتھا پچھے دعا ہے تاں فیر اساں وی اتھے ہیں۔ کاس نی دکان کھلی ہے اتھا؟ ویلڈنگ۔ ویلڈنگ نی؟ ہاں، بیک سائیڈ۔ ہن تک کہیں بیلچے میں مفتا نے بنسن ہے۔ ہاں۔ اس بعد او چھوئی تھا جی، دروازے ہی بنسن۔ فری بنسن۔ فری آف کاسٹ، بغیر کسی معاوضے سو ہیں۔ تو آ نا کہ نا؟ جیڑے فری آنے بنسن، جیدی نا ناں کنو دا ہے۔ جدی نا ناں کنو، ناں کنو۔ چوہدری جنید آخو ترے جنے۔ فیر نہیں لبنے۔ خیر، جلنے آں جی دعا پر۔ آنے عوام نی گیدرنگ آئی وی ہے، کٹھی ہوئی وی ہے۔ تو ماشاءاللہ کافی عوام اتھا کٹھی ہوئی وی ہے جو پار بیٹھی وی ہے۔ اساں وی جلنے آں، دعا اچ شامل ہونے آں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى له. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. پاک پروردگار عالم، مالک ارض و سما، یہ دعائیہ کلمات طیبات تلاوت کیے گئے، حاضر نیاز تیری توفیق خاص سے پیش کی گئی۔ اس کا ثواب اپنی بارگاہ بے نیاز میں اندر شرف قبولیت عطا فرما۔ آمین۔ حضور نبی اکرم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار گوہربار میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں، اے میرے اللہ شرف قبولیت عطا فرما۔ آمین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے تمام صحابہ کرام، اہل بیت اطہار، صحابہ کرام اور رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی درجات بلندی کے لیے فرداً فرداً ایصال کرتے ہیں، شرف قبولیت عطا فرما۔ آمین۔ اصحاب کرام کی پاکیزہ تجارت کے توسل سے، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ طیب طاہر تجارت کے توسل سے بھائی نزاوت صاحب نے جو نیک کاروبار کا آغاز کیا، یا اللہ اس میں بے حد اور بے پناہ برکتیں عطا فرما۔ آمین۔ حلال کے رزق میں برکتیں، وسعتیں عطا فرما۔ آمین۔ حرام کے تمام ذرائع سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ الٰہی ان کی دیگر تمام جائز مرادوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ آمین۔ صحت اور سلامتی والی، ایمان والی لمبی زندگی عطا فرما۔ آمین۔ حاضرین مجلس جتنے بھی احباب دور و نزدیک سے چل کر حاضر ہوئے، یا اللہ ان میں اگر کوئی تیرا نیک بندہ ہے تو ان کے توسل سے ہماری دعاؤں کو، التجاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ اور آج کے اس مقدس دن کے توسل سے میرے اللہ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم فرما۔ پوری امت مسلمہ پر رحم و کرم فرما کر مرحومین کی کامل بخشش فرما۔ زندہ کے حال پر رحم و کرم فرما کر زندگی اسلام پر اور خاتمہ ایمان بالخیر عطا فرما۔ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مبارک ہو۔ مبارک ہو جی، مبارک ہو جی، مبارک ہو جی۔ اللہ تہاڈے کاروبار کو لمبا کرے جی، آمین۔ دعا ہوئی گئی آ، ہن فائنلی ساری عوام کی مٹھائی تقسیم کیتی جائی رہی ہے جی۔ اور نزاوت ہوراں کی مبارکباد دے رہی، مبارک نے جی۔ ہاں۔ ماشاءاللہ جی، مبارک، اللہ برکت دے۔ رمضان تے جیڑا اس طرح فوٹو کھینچدا پیا، ٹائم وی گل بولو ہے کہ نہیں۔ اے بولسی، بولسی انشاءاللہ۔ مبارک ہے جی۔ او بسم اللہ، کیا حال ہے؟ بس آیا، آیا۔ ماشاءاللہ جی، مبارک نے، مٹھائی آئی گئی ہے جی۔ شکر، میں اتھے ہی ہاں۔ ماشاءاللہ، مبارک ہو آپ کو۔ اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت دے۔ آمین، آمین۔ ماشاءاللہ جی یاسر صاحب، پکوڑے بنڈو ہے۔ اگے نا تساں کھاؤ، ایسا نا واپس ہے۔ ماشاءاللہ، سوہنی مبارک ہے۔ خیر مبارک۔ ایہہ بھنے جلنے پہ کیا وجہ؟ بس تازے ہیں نا۔ تازے۔ اسی ہن ایہہ حال ہے کہ بھنے جلنے ہیں۔ تو بیاہ ہوئی جانی سو تو فیر کیا ہویا یار؟ مطلب جی سنگی مبارک ہے۔ خیر مبارک جی، خیر مبارک۔ دوست صاحب سوہنی دکان کھولی ہے۔ یورپ والے جتھے جتھے لوک تکڑے انہاں کی باؤ، بھائی سارا کم تساں خالی ٹیلیفون کرو تے کار پجی جاؤ۔ کار پجی جاؤ۔ ہاں۔ جناب، جیڑے کوٹھیاں بنانے، کوئی وی کم ہویا، مثالاً ہر کم جیڑا نا لوہے نال، سٹیل نال، سارا کم فری۔ صحیح۔ ہاں۔ او کوئی پیسے تے ہوسی نا۔ پہلا فری ہوسی نا، پھر جیڑا نہیں، ظاہر ہے، تھوڑی بہت، ایہہ اتنا فری وی نہیں، میں فری دا مطلب ایہہ ہے کہ کاسٹ پرائس۔ صحیح، صحیح۔ ہاں۔ جائز ریٹ۔ کار مال پوہنچسی، ٹھیک ہے جی۔ کار۔ کار۔ کار مال پوہنچسی۔ ایہہ گل ہے جی۔ اور سناؤ، سر ٹھیک ہے؟ بیٹا نہیں پائی نا جی۔ واہ، ہو گئی جی۔ ہن سہولت ہوئی گیا، اور نیڑا ہوئی گیا دکان۔ بہت اچھا جی، سہولت ہوئی گئی کافی۔ فوٹو ہے۔ باقی اگر تساں کی اس دکان نی لوکیشن چیک کرایا، نیشنل بینک نالوں پار وچ اک گلی نکلنی ہے سروس سٹیشن نی جانب، اس نے راستے چ اے دکان ہے۔ بیسکلی اے جیڑی دکان ہے جی، اے ہے جی ویلڈنگ نی، جتھا کم کیتا جانا جی، کھڑکیاں، دروازیاں نا، بیڈاں نا، گرلاں نا، چگاٹھاں نا، اور لوہے نے متعلقہ جتنا کم ہویا نا، او سارا اتھا کیتا جانا ہے۔ اگے انہاں دی دکان ہونی سی اپر، اتھوں اے شفٹ ہوئی نا، تاں اے نیچے آئے، کچھ انہاں اتھا کم کیتا وی ہے۔ اے تساں کی بیڈ نا سامان نظر آئی رہیا ہوسی، جیڑا اتھا انہاں اپنے ہتھاں تیار کیتا ہے۔ اور اس تو اگے اے دروازیاں نی چادراں تساں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اے اور اس تو بعد اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، چگاٹھاں جیڑیاں بالکل سدھیاں وی آئیاں اور گلائی چ وی آئیاں۔ اتھے انہاں کاریگر رکھیا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے مارے پاپے نا؟ میاں احسان ہے۔ تے تساں اتھے کاریگر ہو؟ الحمدللہ، 20 سال کو۔ 20 سال سو کم کری رہے ہو؟ جی جی، ماشاءاللہ۔ کیڑے کیڑا تساں کم کری کنے ہو؟ شٹر گیٹ، سلائیڈنگ گیٹ، ریلنگ، اس تو بعد پارکنگ جھولے، بیڈ، سٹیل بیڈ، ٹھیک ہے، کرسیاں ہوئی گیاں، چگاٹھاں، گیٹ ہر قسم دا، ٹھیک ہے۔ اس تو بعد چارپائیاں، ٹھیک ہے، کھڑکی، دروازے، ٹھیک ہے۔ مین کے نکے سو کنی تاں بڑے تک ہر، تساں کم کرنا؟ کم کری سکنے، الحمدللہ، جیڑا یا کوئی مرضی اساں کی آرڈر دے، کم پورا معیاری، صاف ستھرا، سوہنا ہوسی۔ تے لوہے چ اور سٹیل دوئیں چ؟ مکمل سٹیل دا گیٹ، اس کی اک ٹانکا وی لوہے دا نہیں لگے گا، ٹھیک ہے۔ سٹیل دی چادر ہوسی، سٹیل دا گیٹ ہوئے گا۔ اس تو بعد وچ سٹیل تے لوہا مکس ہو، او وی اساں بنائی سکنے آں، ٹھیک ہے۔ مختلف ڈیزائن ہوسن، ٹھیک ہے۔ جیڑا اساں کی گاہک ڈیزائن دے، او انشاءاللہ او سیم سیم تیار ہوسی۔ ہر گیج دی گارنٹی دی، اساں کم دی صفائی ہوئے گی، کم چ کوئی لامہ ہوئے، اساں مال واپس لاں گے انشاءاللہ۔ اتھا کوئی خادم آباد ہی اساں چیک کیتا، کوئی گیس ویلڈنگ نہیں ہے۔ اور کوئی ارادہ آیا کوئی رکھنے نا یا کوئی؟ جی، او وی انشاءاللہ کر لیساں انشاءاللہ۔ اک ہی کوئی دکان ملی ہے جا؟ جی۔ اسی بڑیاں کرسو؟ اس کی بڑیاں کرساں۔ کیونکہ جگہ تساں کی ہن ٹھیک لبھی گئی۔ اگے جگہ جیڑی آسی او تھوڑی اپر کلوز سی، اتھا کہ جگہ تھوڑی کھلی ہے۔ کافی ہوئی اسی انشاءاللہ جگہ۔ سامان اتھا پورا موجود ہے، اندر وی سامان پیا، باقی مشیناں تساں چیک کرو۔ سارا جتھا کم کیتا جائی رہیا نا، او مشیناں نال کیتا جائی رہیا۔ ایہہ سارا گرل نا سامان ہے، سٹیل وچ ہے۔ اگر دروازے کھڑکیاں تیار کرنے ہون، او وی تیار ہونے ہیں۔ مین کے کوٹھیاں، پلازیاں، ہر طرح نی ورائٹی اتھا موجود ہے۔ اگر تساں بیل، ہر چیز مکمل۔ تو باقی تساں کی بہت بہت مبارک ہے۔ اج اس دکان نی دعا وی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ۔ کیونکہ جیڑا کم شروع کرنا چاہیے نا، او اللہ نے بابرکت ناں نال کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ۔ باقی دکان نا ناں ہے جی محمد نظامت ویلڈنگ سٹیل اینڈ ورکس۔ اتھے جیڑا سامان تیار کیتا جانا جی، او کھڑکیاں، دروازیاں نا، بیڈاں نا، چگاٹھاں نا، گرلنگ نا، اور رکشے وی اتھے تیار کیتے جائی رہے جی۔ اگر کسے بندے رابطہ کرنا، او اے دیکھو نمبر لکھے ہوئے، انہاں نمبراں پر رابطہ کری نا وی تے آرڈر دے سکنا ہے جی۔ دعا ہونے ساتھ ہی اتھے کم وی اچھا شروع ہوئی گیا۔ اے پاپے نا کوئی رکشہ آیا جی، اتھے سٹینڈ لوائی رہے کوئی۔ اللہ ہے۔ اے استاد کیا بنوائی رہے جی؟ ایہہ جنگلہ بنائی رہے آپ۔ کس واسطے؟ ایہہ چھتری واسطے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اتھا کوئی سوراخ کری رہے جی۔ اتھا انہاں دو کوئی سٹینڈ لائے۔ پاپا وی رکشہ بنوائی رہے۔ ظاہر ہے انہاں اپنی ضرورت مطابق رکشے نا کم اے کرائی رہے۔ کم جاری ہے جی۔ اتھا جیڑا کم کیتا جائی رہیا جی، او تسلی بخش کیتا جائی رہیا جی۔ اتھا ویلڈنگ نی دکاناں نال جنید جیدی نا سروس سٹیشن وی ہے جی۔ او وی لگا ہویا، رکشے توئی رہیا، مٹیاں پٹی رہیا انہاں نیاں۔ ہور جی، کم کاج جاری ہے؟ رکشے توئی رہے ہیں۔ دعا ایچ شامل ہوئے ہو؟ مبارکباد دئی آئے ہو؟ مٹھائی کھادی نے؟ دیہاڑی کھانے، پکوڑے وی کھادے نے، مٹھائی وی کھادی ہے۔ اج تے کھانے نا بندوبست وی ہوسی نا اتھا۔ پکی گل ہے۔ فیر میں اتھے ٹکیا رہاں۔ اے ہاں، میں اتھے ٹکیا رہاں۔ جانا بھکھا پئی جائے۔ استاد جی، اتھا کھانے نا بندوبست وی آیا۔ کھانا کھائی جانا تساں۔ اے نا سہن لگے جیدی نی طرفوں اج کھانے نا بندوبست اتھا ہے۔ ہاں، ویلڈنگ نویں دکان کھلی ہے، تاں انہاں اج اتھا دعوت رکھی ہے۔ تاں تساں سہن نہیں جانا۔ اج پوری دیہاڑی اتھے ہی بیٹھے رہو۔ تاں جا کھانا لبسی، او راتی 12 سو بعد لبسی۔ میں دعوت دے دیساں۔ تو دیسیں؟ ہاں۔ فیر ٹھیک ہے، اساں تاں ایہہ آخنا ہے کہ لبھا اک باری بندہ جا حالی سا کھانے نا پچھی رہیا ہے۔ کھڑی شریف واسطے ڈالی وی جائی رہی ہے جی۔ اج کھڑی شریف عرس ہے۔ تساں پتہ ہی ہے کہ پورے پاکستان سو، آزاد کشمیر سو اتھے عوام جانی ہے اس عرس وچ شامل ہونے واسطے۔ ماشاءاللہ، محلہ کھوکھراں آلیاں نی طرفوں ڈالی جائی رہی ہے کھڑی شریف۔ اے جا بازار چو گزری رہے، اگے ہن گڈی شڈی کرسن۔ توڑ کھڑی شریف چلے جاسن۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ تساں نہیں گئے؟ صبح دی جاسو؟ میں، تساں نہیں گئے عرس پر؟ جی نہیں گیا۔ جانے ہونے ویسے۔ تاں باقی اساں دعا کرنے کہ اللہ تعالیٰ انہاں نے کاروبار وچ خیر و برکت بائے اور انہاں کاروبار صحیح چلے۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتا وی گیا تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔